Adishatz monde, Freddy au micro en dirècte, entà vos presentar un navèth numèro d'Encontre. Qu'ac sèi, Encontre n'i èra pas pendent quauques setmanas, lo temps qui herreita, mes qu'i vam remediar de la rentrada enlà. Si n'ètz pas plan desadromits, aquesta emission qu'ei hèita entà vosautes. Que s'i va parlar de rock, e de rock plan pesuc, que'm podètz créder. Desempuish quasi duas setmanas qu'entenètz sus Ràdio Gasconha un grop de rock qui canta en occitan dens lo dialècte lemosin e que s'agís de Sono Loco. Lo grop que vadó en 95 e qu'a dejà sortit quate CD e ua demo. Lo CD cinquau qu'ei sortit au printemps passat e que s'apèra Dangerosa. Jeff, lo cantaire deu grop, que'ns hasó lo plaser de'ns balhar ua intervista telefonica, atau que saberatz tot çò qui cau a perpaus de Sonoloco. Que vos dèishi donc en companhia de Jeff, puish qu'escotaram un extrèit purmèr d'aqueth CD navèth, Dangerosa. Que soi en companhia de Jeff, cantaire deu grop Sonoloco. Adiu, Jeff. Adiu. Lavetz, Sonoloco n'ei pas un grop joen, n'ei pas tanpòc un grop de joens, que vòi díser n'avètz pas mei 20 ans adara. Quan vadó lo vòste grop e quin se hasó l'encontre dab los diferents musicians? Alors, qu'ei verai que sèm pas daus jòunes, 18 ans, 19 que sèm ensemble. Avèm començat de far de la musica a Hautefort, qu'ei dins lo departament de la Dordonha, coma lo Olivier, qu'ei batteur, Cédric a la guitarra e Julien a la bassa. Aura quò fai nòstre quatrième album e lo darnier que s'apèla Dangerosa. On demòra lo grop? Tu vesei, sèm de Dordonha, dau Perigòrd. Los dos guitaristas, Cédric e Julien, son meitat de Corresa, meitat de Dordonha. Donc la vòsta musica, que vam díser qu'ei a la crotzada deu rock pesuc e deu metal, quin poderetz definir vosautes lo vòste estil musicau, justament? Pensi que ce que tu dis, qu'ei quò, hein. Enfin, lo bassista du groupe Motörhead, Lemmy, disiá tot lo temps, bon, los gens disiá qu'ei dau hard rock, dau heavy metal, dau punk, e lo tipe, Lemmy de Motörhead, disiá, ieu pensi que fasiá dau rock. Pensi que qu'ei lo mème messatge per Sonoloco, qu'ei vertadier, qu'ei un pauc de heavy metal, un pauc de hard rock, un pauc de punk, mas per nosautres fasiam dau rock and roll. Tiò, tiò. E las vòstas influéncias, bon, qu'i a Motörhead, mas d'autres grops? Ah, alors, las influéncias, lo guitarista Cédric, dirai belèu Iron Maiden, un pauc mai lo heavy metal. Per Olivier a la bateria, un pauc mai hardcore. Per lo bassista, lo Julien, un pauc mai hard rock. Per ieu, un pauc punk, un pauc hard, un pauc rock tanben. Sèm pas dau integrista. Escotam d'autres musiques. Ieu escoti tanben de la musica pop, de la musica en occitan. En Dordonha, aviam Joan-Pau Verdier. Escoti çò que fa Joan-Pau Verdier, escoti tanben de la musica dau trobador, tu vesei? Tiò. Eh ben, voilà. Donc, dens Sonoloco, que s'i canta en occitan, e en particular en dialècte lemosin. Donc, çò qui n'ei pas corrent, que vam díser, en lo vòste estil musicau. Perqué aquera causida? Ei un agís militant? Militant, de vertat, qu'ei pas segur, tu vesei, perque ieu, a la debut, ieu sei de París, sei parisien. Tiò, mas que pòt arribar. Tota ma familha, dau costat de mon paire, son de Perigòrd. Mon paire, mon grand-paire èra cultivator, ieu sei nascut a París, e a la debut, l'occitan, coma disi Jorge, tu vesei, e aprei un petit pauc a parlar la lenga a l'escòla, dins lo vilatge de Eissiduelh. Mas a l'epòca qu'èra la tresièma lenga, tu vesei, i aurà anglés en premier, espanhòl en segond e la tresièma lenga, occitan. E qu'ei perque parlo pas parfetament l'occitan, qu'ei pas una lenga naturèla per ieu. Oui. Petit à petit, tu vesei, en lo libre, en la musica, l'occitan, mais, ah, moi, je veux dire, ça m'a plu, ça m'a intéressé beaucoup. E perque aimi beaucoup lo rock, la musica, a l'epòca, aviá l'idèia de far de la chançon en occitan tanben. Pas solament en francés, o un petit pauc en anglais, mais en occitan. Mais qu'ei pas forçadament per militantisme. Tiò, tiò, que compreni. Donc, voilà. Que compreni, tiò, tiò. E quin lo public e perceben lo cant, justament, en occitan? Que pausan questions, que son interessats? E ben, tu vesei, per exemple, divendrei, per la fèita de la musica a Perigòrd, avèm fach lo concèrt, avèm jugat davant tot lo monde, e coma de costuma, aviam fach nos chançons en francés, un petit pauc en anglais e en occitan, e podèi te dire que per los gens, per los jòunes que escotan, je vois pas vraiment de différence. Ben, il y a un petit pauc de sourire à la début. E çaquequò, à la fin, les gens viennent nous dire : « Ah, mais c'est du patois. » Alors on les reprend, on dit : « Ouais, non, c'est de l'occitan, on est d'accord. » Et ensuite, ils disent : « Ah, mais quò passa ben, la musique. » E per ieu qu'ei important de pas forçadament de le botar en avant, mais de le faire coma una autra chausa, tu vesei? Tiò, tiò. Si podiá chantar en, comment on dit, chinois, en chinés. En chinois ou en arabe, je le ferais pareil, de la même chausa. Ah, vertat.